Mana te? Hah? Oke, cok wae galon musi ta e. Pande kopi e. Tadi macam cok lu nih muka tuh itu. Asi, ae, nggitu hia, aku main mana aja. Kok nggak marah tuh cok lu? Tiket ngacil terus nih nonton cok wae. Ata jera laku hitu. Mak itu cok taung wae ho. Kopi do e. Iya, aku di galon ho bo ga. Ya galon ho si bo ga. Babe. Kira hae wa lak tentang damper nitu sina. Nana, ata jera laku cok wae bo e. Hau e si, ae. Iwon jera, iwon panden hau. Ya cek banget capek, kalau ini wae. Mai, mai, mai no'o, mai. Nggo'o caran e. Toe nggo'o ga cok, oke wae. Mai ga, mai. Mai, mai, nggo'o caran ta de. Co'o caran? Caran e. Emi cok ho'o, colok lone. Oh, lo, Oh, cok nggitu bo maksud hau. Eme hijau warna ho'o tong, berarti rua wae. Asi ga. Ema, cok oke laku wae bo. Asi ga. Ganti wae galon ho cok na ha bo.